Mentul itu deh. Kasihan itu, aso, apa namanya? Hanya kalau gua mau lu. Nah, kocek ya walaupun dulu. Itulah makan semua. Apa jalan ini begini? Akap ini melah. Sabtu, Sabtu. Jadi. Hei. Kaban oleh kaban tetap. Akhirnya, ya Allah. Di sinilah. Mentul itu deh. Kasihan itu, aso, apa namanya? Hanya kalau gua mau lu. Mak juga kocek ya walaupun dulu. Itulah makan semua. Apa jalan ini begini? Akap ini melah. Sabtu, Sabtu. Jadi. Hei. Kaban oleh kaban tetap. Akhirnya, ya Allah. Di sinilah. Mentul itu deh. Kasihan itu, aso, apa namanya? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.